Mwanasiasa Mike Makarina, uria ntuku cia rua aronekaga gutetera na kugwata mbaru ngavana Kawira Mwangaza, ntuku ya narua ni amugarukite na kuuga Kawira no mwanka arombe urekeri niuntu bwa kuthangikia munini wawe Mutuma Ntwithingia. Makarina nachokete atuma mukana kiri ngavana uju na kumwira kethira ageta na mbere kwagira Mutuma gitio, ni amenye Makarina agatongeria mibango ya gwikia rwaria rwa kumwingata gitini. Ni achokete amuria arombe kirira na ngerekana kuma kiri ngavana bangi, athithirie Amiru mirandi iria irikite, ti kueja nake matres na mandibuti. Boniface Mwongera na Mike Makarina, uria ni muteteri wa kioto kia mwingi, na acumiritie ntuku ino na gutetera DG Mutuma Ntwithingia kumania kunyarirwa na konorerirwa mateso kuria kwa gavana Kawira Mwangaza no muthithiria. Mama atiya kwona deputy ngavana ungi ukari umweya, agea kwoya ungi nkobi, barua aurwa nkobi atitikia. Ntwithingia ariu atiri, ndiite nkaria thina, mwanka ngaceng'a. Uti atura wita obisi ya mama, kuuria mama nitetite. Mama no amwirire te siasa, naite kwa mwekuru owe akare iria anyire. Atita kwa mwekuru owe ontu athuri buthuri na kura imwe bubaili. Twathingia athuri kisheria. Atithuri i Kawira. Nontu ni angukuromba warie miario ya ngavana, warie miario ya bishop, warie miario ya muntu ukwenda gukiriria Miru. Reka kwaria miario ya uciitikia na uciikua. Makarina arenderea akokinya ethirwa nethirite akiuga akambiria gutetera gavana Kawira Mwangaza na aria kuthithia bubwega, nandi wati tayari kwithirwa akiona akinyiria akimutiria ninya agita nkingo Amiru, mono mono antu ba kuma rutere rwa Nyambene. Kukethira Kawira ati apologize na aria na njira ya ngavana, na aria ya buria tumusapoti, tumwire tu twamwaa ngui, nafasi yawe kuruta ngui, tukanjiriria muchakato ya umuruta. Nyambene yandike iyukie sign. Na ini nga support yau, iyukie sign cia kuwa tuti amwe na ngavana uria aikwo ndene ya Nyambene, mbia cietu ciatumwa Meru County. Na ariona yaka yai mantu ya maumu. Antu ibanoi. Na ngavana antu ibanoi. Antu ibanoi. Anita wendaa wira we bwana. Ja bona ubuting'ani, ecoka akameneria antu baria bakwithirwa beringaringa mpi, ninya nkemi, banenkerwa makobokobo na miringiti. Aria akuburia bethirwe bekunuka metho, nontu kaunti iu ingi, maendeleo jamega ja kimuturi jakwithirwa jaithika nao, indi Miru ni into biti na utethio bikunenkanirwa. Ruyu kila muntu akanjia kugura miringiti Nairobi, seneta akagura miringiti, MP akagura miringiti, women rep akagura miringiti na mandibuti. Makarina ona kantu konthe tukagura miringiti, tukaena Mameru. Imbi wariria ringi uwe? I project iriku uwa? Wonda chwa donation i miringiti na mandibuti. Ngavana achwa, women rep achwa miringiti. MCA achwa miringiti. Tubenamirie miringiti kethia nio Meru ikwenda. Twinthe turanire no miringiti. Icio kura tukaromba kethia icio ciatuma warakia kiburi. Uti muntu umba ukwira. Support twagwa lakini wacha kiburi. Mantu antu athingi iyo turuma. Na yeturuma mwanka nkorone atukwira. Na kiria Nyambene baria bakwika gavana Kawira Mwangaza akinyairie Mutuma, ja kwa ngerekano Daktari Kaithia na Romano Mwito, Makarina ebera bacokere akui, coria karuntimia acokere utirwa ncheru. Kinya bukithia bwi baili bara bakurwama bakiarakia uma, community ni kwona. Na mbwire, kinya watura kurwa mutonyukwe, kenda uria kiu, kiu uti no giutethia. Inkumea antu babaingi bara bekika wira, bekika wira, na inya we no mwire. Bara ukwona bau kathorwa antu ethingia, ikiu kio bairetete. Muntu ukwira uma, iya uni utekio nkwenda kiwe, inya chiringi, na ntarara ngwititie inya chumuni. Reka na antu ethingia, usurvive nguo eku, na yite mbere. Na inya acha gwitu umwira, huwezi support mtu ambaye hana mtu yoyote, ambaye anamfuata nyuma yake. Bau nabwe bwa kenda, bwa ikumi, Makarina ethumbira akauga atiri, baatu tukorua imbi ngavana abwithitie kiromba utonga. Wikia uwe kiikio ngavana etu abwithitie utikio wikia. Nanga wita arume itu bitu, tugorwe, woni kwanja nduruma ya mwekuru uu, bukarega ndio kwa wiro cia nanga tukaurugwa noe. Na inkwa into mulume bibi nyuma ya muka akirumana. Ona gito mulume gite ama iyo, no ina ana baari, no ina mwekuru nyomba. Kuu kiria tukuua itwaya na heshima, kethia wi ngavana no urarukire no imwekuru, ukare ya mwekuru, wekuru. Yani inya watu twa arume, twina mwekuru, ndenda kwa na example, twina Cecily Mbarire. Ningwa imurwamakia njirene tukaria mbita my brother, bukaria ukona mwekuru no kwa heshima tu. Nawe ukamamia ungi heshima. Ueta ki wa iguru, bukaya na heshima. Lakini ikinya gi Kawira ona arume ya antu utikio. Kinya umusupport. Kinya umubwithairia ati kwona ya mtu. Ona anwe ena antu. Nke ripotira Ntosheru TV, kuma ja king'inang'inene kinene kia mucujo Nairobi, mbita Boniface Mungera.